Chapter ma 25. Onyo roman Abraham olimo bwong. Nyo nyinge pere obedo Ketura. Nyo go onyuolo rigo Zimran, kod Jokshan, kod Medan, kod Midian, kod Ishbak, kod Shua. Nyo Jokshan amonyuolo Sheba kod Dedan. Nyo wuod pa Dedan jobedo Ashurim kod Letushim kod Leumim. Nyo wuod pa Midian ame Efa kod Efer kod Hanoch kod Abida kod Elda. Me je amobedo nyithindho pa Ketura. Nyo Abraham omiyo kis gimoro je ma ido go nigi ne bong Isaac. To bong wuod pa bwong ke ma Abraham ido nigi ne, Abraham omiyo jo ng'och. Nyo odhiro jo wuoko wuok Isaac wuod pere, sano fod go kwo, i yu East bong i kant matie i East. Nyo me a ndelo pa oro pa kwo pa Abraham ma go obedo, oro 125. Onyo Abraham omiyo wuoko juok. Nyo otho gi oro maber sano oti, nyach moti bende sano omom gi oro. Nyo ojol go bong ji pere. Nyo wuod pere Isaac kod Ishmael jo amoyiko go i otel matie i Mekpela, i lidh pa Efron wuod pa Zoa ja-Hit ma ido tie i wang' Mama. Lidh ma Abraham onyiewo wuok i wuod pa Heth. Kenyo ama oyik Abraham kod Sara chege. Nyo obino bedo sano Abraham otieko tho, ni Were omiyo silwany bong wuod pere Isaac. Nyo Isaac ido bedo chiegni juom Lahai Roi. Pama me a rime pa Ishmael wuod pa Abraham ma Hagar ja Egypt nyatich pa Sara onyuolo ri Abraham. Nyo me a nyinge pa wuod pa Ishmael i nyinge pa jo ma luwo rime pa jo: janyuap pa Ishmael Nebajoth kod Keda kod Adbel kod Mibsam kod Mishma kod Duma kod Masa, Hada kod Tema kod Jetur kod Nafish kod Kedema. Me a wuod pa Ishmael bende me a nyinge pa jo, i tawon pa jo kod i mbot pa jo, wuoro 12 ma luwo nathe pa jo. Nyo me a oro pa kwo pa Ishmael, oro 137. Nyo go omiyo wuoko juok nyo otho. Nyo ojol go bong ji pere. Nyo idi jobedo wuok i Havila tundo i Shur matie i wang' Egypt paka ikadho bong i yu Asiria. Nyo go otho i pwang' pa jomin pere je. Nyo me a rime pa Isaac wuod pa Abraham. Abraham amonyuolo Isaac. Nyo Isaac ido nigi oro 40 i sa ma go olimo Rebeka obedi bwong' pere, nyar pa Bethuel ja-Siria matie i Padan Aram, nyamin pa Laban ja-Siria. Nyo Isaac oligo jat ri chege, ropir go obedo nyakiny. Nyo jat olimo lig rigo, nyo Rebeka chege onyuoyo. Nyo nyithindho jolwinyo pach iye igo. Nyo go owacho, ka obedo ameno irango atie nyo ama? Nyo go okadho opanjo wuok jat. Nyo jat owacho bong go, nath ariyo amatie i nyiyi perin. Bende ilawe bo kit pa ji ariyo wuok i iye perin. Bende ji achiel ama la limo len loyo ji man. Bende maduong' la yito ri mathin. Nyo sano ndelo pere ma nyuolo otungo, neni ido nitie rut i nyiyi pere. Nyo marapena obino wuoko sano obokere kis kamoro paka nanda ma nigi ui. Nyo joluongo nyinge pere Esau. Nyo sano otiek nyuolo go omin pere obino wuoko. Nyo chinge pere ido mako kuom yu tiend pa Esau. Nyo oluong nyinge pere Jakob. Nyo Isaac ido nigi oro 60 i sa ma go onyuolo jo. Nyo yach no jodongo, nyo Esau obedo janwe mariek, nyach ma maro lidh. Nyo Jakob obedo nyach jalot ma bedo i dare. Nyo Isaac ido maro Esau, ropir ido go chamo nogo pere. To Rebeka ido maro Jakob, nyo Jakob otiomo agek. Nyo i sa ma Esau bino wuok i lidh, bende sano go githo. Nyo Esau owacho ri Jakob ni, chiri an akwayo in agek mobokere no, ropir agitho. Onyo ameno oluong nyinge pere Edom. Nyo Jakob owacho, tana bong an i ndelo me nyot perin. Nyo Esau owacho, neni atie chiegni kap pa tho, nyo lich ang'o ma nyot me latimo ri an? Nyo Jakob owacho, swachi bong an i ndelo me. Nyo go oswacho bong go, nyo go otana nyot pere bong Jakob. Onyo Jakob omiyo Esau mugati kod agek akeyo. Nyo go ochamo bende omadho, nyo oayo malo, nyo okadho i dhoyo pere, nyo ameno apaka Esau onego nyot pere. Chapter ma 26. Nyo ido nitie hengh i lowo, we hengh cha marapena mobino i ndelo pa Abraham. Nyo Isaac okadho bong Abimelek ruoth pa jo-Filistin bong i Gerer. Nyo jat onyuthere bong go, nyo owacho, we ikadho piny i Egypt, bed i lowo ma ala wacho rin kuome. Bechi i lowo me, nyo ala bedo gi in, bende ala miyo silwany bong in, ropir bong in kod bong dis perin ama ala miyo kante me je, bende ala tiko och ma atieko swacho bong Abraham ba perin. Bende ala timo dis perin ouni paka zite matie i paw, bende ala miyo bong dis perin kante me je, bende i dis perin ama nathe je matie i paj la limo silwany. Ropir Abraham oyelo duon paran, bende go okano osa paran, tete paran, tute paran kod tote paran. Nyo Isaac obedo i Gerer. Nyo nyichwo ma ido tie i thuno jopenjo go kuom chege, nyo go owacho, go obedo nyamin paran. Ropir go oluoro wacho ni, go obedo bwong paran we. Ka ido awacho ni obedo bwong paran, nyichwo ma ido tie i thume id jonyalo neko an ro Rebeka, ropir go obedo mang'on ng'iyo kuome. Nyo obino bedo sano go otieko bedo kenyo hongo mabor. Ni Abimelek ruoth pa jo-Filistin ong'iyo woko i disa, nyo oneno, nyo neni, Isaac ido tuko gi Rebeka chege. Nyo Abimelek oluong'o Isaac, nyo owacho, neni, i adior go obedo bwong perin, nyo irang'o iwacho ni go obedo nyamin paran? Nyo Isaac owacho bong go, ropir awacho i chuny paran ni ka awacho ni obedo bwong paran, anyalo tho ro go. Nyo Abimelek owacho, gime ang'o ma itimo bong wan? Dhano moro wuok i ji mowan ido nyalo nino gi bwong perin sano koniang'. Nyo ido ikidho kelo banja kuom wan. Nyo Abimelek otato ri ji pere je sano wacho, ng'at ma lageyo nyach me kosa chege, ila adieri neko dhano no. Onyo Isaac opidho i lowo no, bende olimo i oro no wuon di 100, bende jat omiyo go silwany. Nyo nyach olokere malom, bende okadho i yu wang', bende odongo tundo sano go otieko lokere malom swa. Ropir ido go nigi lin i kench, kod lin i kwech, kod kun malom pa jotich. Bende jo-Filistin id jo nigi raw kuom go. Ropir juome je ma jotich pa ba pere id jo furo i ndelo pa Abraham ba pere, jo-Filistin id jo chero juome no, bende id jo momo lowo i juome no. Nyo Abimelek owacho bong Isaac, kadhi wuok wan, ropir inigi nun swa loyo wan. Nyo Isaac okadho wuok kenyo, nyo oumo dar pere i tiet matie i Gerer, bende obedo koro. Nyo Isaac odoko furo jwome ma pi, ma id jotieko furo i ndelo pa Abraham ba pere. Ropir jo-Filistin id jochero jwome no sano Abraham otieko tho. Bende go oluongo nyinge pa jwome no gi nyinge ma ba pere ido oluongo jwome no chango. Nyo jotich pa Isaac jofuro i tiet, nyo jonwang'o kenyo jwom pi ma popo, nyo jokench matie i Gerer jochako dhenyo gi jokench pa Isaac. Sano jowacho, pi obedo mowan, nyo go oluongo nyinge pa jwom no Esek, ropir jodhenyo gi go. Nyo jofuro jwom man, nyo bende jodhenyo ri meno bende, nyo go oluongo nyinge mere Sitina. Nyo go oeye wuok kenyo, nyo ofuro jwom man, nyo ro jwom no joko dhenyo. Nyo go oluongo nyinge mere Rehoboth, bende go owacho, ropir pama jat otimo kisika ri wan, nyo wala yono i lowo. Nyo go okadho malo wuok kenyo bong i Beersheba. Nyo jat onyuthere bong go i wor no wuon. Nyo owacho, abedo Were pa Abraham ba perin. We iluoro, ropir atie gi in, bende alamiyo in silwany kod uno dis perin, ro tip pa Abraham jatich paran. Nyo go ogeto kenyo kamim, nyo oluongo kuom nyinge pa jat, bende oumo dar pere kenyo. Jotich pa Isaac jofuro jwom kenyo bende. Onyo Abimelek okadho bong go wuok i Gerer gi Ahuzath, ng'at ma wuok i wate pere gi Pichkol, jatel matei pa jolweny pere. Nyo Isaac owacho bong jo, irang'o wibino bong an sano wineno ni widak an bende witimo an akadhi woko wuok win? Nyo jowacho, watieko neno adieri ni jat tie gi in. Nyo wawacho, yeyi pama watime och dier wan, wuon i dier wan kod in, bende yeyi wan watime kovina gi in, ni ikila timo raro moro je bong wan paka wabende wakigeyo in, bende paka wakitimo bong in gima rach to gima ber kende, bende paka watimo in ikadhi gi siem, pama ibedo dhano pa Jat ini gi silwany. Nyo go otimo ri jo dich, nyo jochemo bende jomadho. Nyo joayo malo i sa maber i odikini, nyo joswacho dhano achiel bong dhano man. Nyo Isaac oyeyo jo jokadhi, nyo jokadho wuok go i siem. Nyo obino bedo i ndelo no wuon ni jotich pa Isaac jobino. Nyo jowacho ri go ma kuom jom ma idi jotieko furo. Nyo jowacho bong go, watieko nwang'o pi. Nyo go oluongo jom no Sheba. Onyo ameno nyinge pa sit no obedo Beersheba tundo kono ni. Nyo Esau ido nigi oro 40 i sa ma go olimo buong' miluongo Judith, nyar pa Beri ja-Hit, kod Beshmath nyar pa Elon ja-Hit, mobedo kei i yupar ri Isaac kod ri Rebeka. Chapter ma 27. Nyo obino bedo sano Isaac otieko ti, bende sano wang' pere otieko kweno, ameno ni ido go kinyal neno, go oluongo Esau wuod pere maduong' swa, nyo owacho bong' go, wuod paran. Nyo go owacho bong' go, neni, atie ka. Nyo go owacho, neni pama, ati. Aking'eyi ndelo pa tho paran. Pama onyo ameno limi, akwayo in, weny perin, katil perin kod thur perin ikadhi woko bong ilidh, ilimi ri an nog moro. Nyo itimi ri an ring'o mabir, paka meno ma amaro, ikeli ring'o no bong' an ni anyal chamo, ni zo paran onyal miyo in silwany sano fod akitho. Nyo Rebeka owinjo sano Isaac luwo bong Esau wuod pere. Nyo Esau okadho bong ilidh onwiyi nog, bende okeli nog no. Nyo Rebeka oluwo bong Jakob wuod pere sano wacho, neni, nyaka awinjo ba perin sano luwo bong Esau omin perin sano wacho, keli ri an nog, nyo itimi ri an ring'o mabir, ni anyal chamo. Nyo ami in silwany i wang' Jat sano fod tho paran kobino. Pama onyo ameno wuod paran, yeli duond paran i gime ma atito ri in. Kadhi pama bong i kench. Nyo ilimi ri an wuok kenyo nyadiel ariyo maber wuok i diegi. Nyo ala timo nyadiel no obedi ring'o mabir ri ba perin paka meno ma go maro. Nyo ila kelo ring'o no bong ba perin ni go onyal chamo, bende ni go onyal miyo in silwany sano tho pere fod kobino. Nyo Jakob owacho ri Rebeka min pere, neni, Esau omin paran obedo nyach ma nigi uwi, nyo an abedo nyach mamish. Ba paran nyalo ng'eyo an, nyo go oniang' ni abedo jawuondo, nyo ayew wi wang' kuom an ma kobedo silwany. Nyo min pere owacho bong' go, kuom an ama wang' perin la bedo, wuod paran, kende yeli duond paran. Nyo ikadhi ikel ri an diel no. Nyo go okadho, nyo olimo nyadiel no bende okelo nyadiel no ariyo bong' min pere. Nyo min pere otimo ring'o mabir paka meno ma ba pere omaro. Nyo Rebeka olimo nanga maber pa wuod pere maduong' swa Esau, ma ido tie gi go i ot. Nyo oketho nangini no kuom Jakob wuod pere mathin, bende go oketho rong pa nyadiel pa diegi kuom ching pere kod kuom mish pa ng'ut pere. Nyo go omiyo go ring'o mabir kod mugat, ma ido go otieko tiko iye i ching pa wuod pere Jakob. Nyo go obino bong' ba pere nyo owacho, ba paran. Nyo go owacho, atie ka, ibedo ng'a wuod paran? Nyo Jakob owacho bong' ba pere, abedo Esau janyuak perin. Atieko timo paka iwacho ri an, ayi malo, akwayo in, bedi ichami nog paran, ni zo perin onyal miyo an silwany. Nyo Isaac owacho bong' wuod pere, obino bedo nedi ni inwang'o nog piyo swa, wuod paran? Nyo go owacho, ropir Jat Were perin amokelo nog bong' an. Nyo Isaac owacho bong' Jakob, bie chegini, akwayo in, ni anyal geyo in wuod paran, kosa ibedo wuod paran Esau kosa be? Nyo Jakob okadho chegini bong' Isaac ba pere. Nyo go ogeyo go, nyo owacho, duond obedo duond pa Jakob, to chinge obedo chinge pa Esau. Nyo go kobinyo go ropir chinge pere ido nigi uyi paka chinge pa omin pere Esau. Ameno go omiyo go silwany. Nyo go owacho, adieri ibedo wuod paran Esau wuon? Nyo go owacho, ei, abedo go. Nyo go owacho, keli nog chegini bong' an, nyo ala chamo nog pa wuod paran, ni zo paran onyal miyo in silwany. Nyo go okelo nog chegini bong' go, nyo go ochamo, bende go okelo ri go mef, nyo go omadho. Nyo ba pere Isaac owacho bong go, bie chegini pama, nyo igedhi an, wuod paran. Nyo go obino chegini, nyo ogedho go, nyo go ong'weyo ng'we pa nara pere, nyo omiyo go silwany. Bende owacho, neni, ng'we pa wuod paran chale paka ng'we pa lidh ma jato tieko miyo silwany. Onyo ameno Were omiyi in nyip matie i paw, kod pong'o matie i paj, kod kweth duma gi mef. Yeyi ji joyiti bong in, bende nathe jothuri piny bong in, bed iyu malo pa jomin perin, bende yeyi wuod pa min perin jothuri piny bong in. Wang'ko bedi kuom kis dhano ma la wang'ko in, bende silwany obedi kuom kis dhano ma la miyo in silwany. Nyo obino bedo i sano won sano Isaac otieko chowo miyo silwany bong Jakob, bende sano Jakob fod kokadho woko wuok i pwang' pa Isaac ba pere, ni Esau omin pere obino iye wuok i nwiyo pere. Nyo go bende otimo ring'o mabir. Nyo go okelo ring'o no bong ba pere, nyo owacho bong ba pere, yeyi ba paran oay malo, nyo ochami nog pa wuod pere, ni zo perin onyal miyo an silwany. Nyo Isaac ba pere owacho bong go, ibedo ng'a? Nyo go owacho, abedo wuod perin, janywap perin Esau. Nyo Isaac okirini swa, bende owacho, ng'a? Ng'at no tie kune molimo nog, bende mokelo ri an nog no? Nyo achamo nog no je sano fod ikibino, nyo amiyo go silwany, ei nyo go kidho bedo gi silwany. Nyo sano Esau otieko winjo wach pa ba pere go, oywako gi ywak malom, bende sano ywak pere kech swa. Nyo owacho bong ba pere, mi an silwany, won an bende, o ba paran. Nyo go owacho, omin perin obino gi rien, nyo go otieko tero silwany perin. Nyo go owacho, aino won kochwak go ni go obedo Jakob, ropir go ochutho an diryo me. Go otero nyot paran, nyo bende neni pama, go otero silwany paran. Nyo go owacho, ikibanto ri an silwany kada achiel? Nyo Isaac oduoko, nyo owacho bong Esau, neni atieko timo go obedi jat perin, bende jomin pere je ama atieko miyo bong go jobedi jotich, kod bende duma gi mef ama atieko muono go gine. Nyo gin ang'o pama ma akidho timo ri in, wuod paran? Nyo Esau owacho bong ba pere, inigi silwany kada achiel, ba paran? Mi an silwany no, won an bende, o ba paran. Nyo Esau oting'o malo duond pere bende ohuko. Nyo Isaac ba pere oduoko, nyo owacho bong go, neni, kabed perin la bedo sano nigi pong'o pa paj, bende sano nigi nyip pa paw ma wuok iyu malo, bende gi opala perin ama ila dong gi kwo, bende ila yito ri omin perin. Nyo la bino bedo sano itieko limo rim, nyo ila nyalo turo roch pere wuok i ng'ut perin. Nyo Esau ido dak Jakob, ro silwany ma ba pere oywelo go gine. Nyo Esau owacho i chuny pere, ndelo pa yuyo ri ba paran tie chegin. Onyo ala neko omin paran Jakob. Nyo owach ri Rebeka wach me pa Esau, wuod pere maduong'. Nyo go odhiro bende oluong'o Jakob, wuod pere mathin, nyo owacho bong go, neni, omin perin Esau ma kuom in, go bi bere, bende go mito neko in. Pama onyo ameno, wuod paran, yeli duond paran, nyo iai malo bende ing'wech bong Laban omin paran matie i Haran, nyo idong'i gi go ndelo manok tundo sano nge pa omin perin otieko wire woko. Tundo sano nge pa omin perin otieko wire woko wuok in, bende sano go owi wil kuom gino ma itimo bong go. Onyo ala dhiro, nyo ala jolo in wuok koro. Irang'o omai win ariyo wuok an bende i ndelo achiel? Nyo Rebeka owacho ri Isaac, aol i kwo paran ro nyir pa Heth, ka Jakob olimo bong wuok i nyir pa Heth, machale gi nyir me matie i lowo, nyo gin ang'o maber ma kwo paran kidho timo ri an?